ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သကိးပသးဒီးဟံၣ်ဖိဃီဖိအသီမ့ၢ်နီၤ, ပဒ့မုၣ်ဒ့ဖိခံဂၤ, ဒီးကသူၣ်ထီၣ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိအသီလၢတၢ်အိၣ်မူကလဲၤခီဖျိကဒီးခါဆူညါမ့ၢ်နီၤ, တချုးလၢပလဲၤလၢတၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဒံးဘၣ်ဒီး ယအဲၣ်ဒိးမ့ၢ်နီၤ, အဲၣ်ဒိးကတိၤဂ့ၤကတိၤဒိးစ့ၢ်ကီးဟံၣ်ဖိဃီဖိမ့ၢ်နီၤ, ထီဘိန့ၣ် ဟံၣ်ဖိဃီဖိ အဝဲတဒူၣ်မ့ၢ်နီၤ, တဒူၣ်န့ၣ် ယကွၢ်လိအဝဲသ့ၣ်, ဘၣ်အဝဲသ့ၣ်မ့မ့ၢ်ပှၤလၢ ပကတဲမ့မ့ၢ်ပှၤလၢ ဘၣ်တ့ၢ်ကွံာ်အဝဲသ့ၣ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး အဝဲသ့ၣ်ဂုာ်ကျဲးစၢးဝဲဒၣ်လၢတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံမ့ၢ်နီၤ, ဒုးအိၣ်ထီၣ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ လီၤဆီဒၣ် ပှၤလၢအဒိၣ်ကတၢၢ်တဂၤ, အဃိသတးဒီး မ့ၢ်တၢ်ကွၢ်လိ ပှၤဂၤဒ်အံၤတသ့ၣ်ညါ မ့မ့ၢ်ယၤနီၤ, မ့ၢ်တၢ်ကွၢ်လိအဂ့ၤကတၢၢ်တခါလံအဂီၢ်လီၤ. မနၤက အဝဲသ့ၣ်ဖီအီၣ်ဒၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဒီးတံၢ်ဆံးဟံၣ်ဖီအီၣ်ဒၣ်, ပှၤအံၤတဲတံၢ်ဆံးမၤတၢ်အီၣ်တၢ်အီၣ်တီၢ် အါဘၣ်နီတမံၤဘၣ် ကၠီဘီယၤ, ကၠီမုၣ် အိၣ်တီၢ်သးဒ့မုၣ်သဒါတဂၤလီၤ. အကတၢၢ်တဂၤလီၤ, မၤမ့ၢ်နီၤ, အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဒီနၢ်ဖီဒၣ်, အဃိသတးန့ၣ် ကဲထီၣ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါတခါလံအဂီၢ်မ့ၢ်နီၤ, အဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် အါစုအါဘျီပဟးထံၣ်စ့ၢ်ကီး တနီၤနီၤန့ၣ် အိၣ်လၢမိၢ်ပၢ် ခံခီယါခီလီၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်ဖံးသကိးမၤသကိးတအိၣ် တဃူဘၣ် အိၣ်စ့ၢ်ကီးမ့ၢ်နီၤ, ဘၣ်ဆၣ်အံၤ မ့ၢ်တၢ်လီၤပတြၢၤတခါလံအဂီၢ်, ထီဘိန့ၣ် ယမ့ၢ်ဟဲန့ၣ် ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဝဲဒၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤဒ်လံာ်စီဆှံတဲဝဲအသိး, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်အိၣ်ဝဲဆိးဝဲလၢတၢ်သၢဃီပူၤန့ၣ် ဂ့ၤစံးဒိၣ်လဲၣ် ဒီးမုာ်စံးဒိၣ်လဲၣ် စံးဒိၣ်လဲၣ်န့ၣ် ကွၢ်ကွၢ်တက့ၢ်မ့ၢ်နီၤ, အဃိသတးဒီး ပနာ်သပှၢ်ကတၢၢ်လၢဟံၣ်ဖိဃီဖိ ဘၣ်မ့ၢ်ဘၣ်တ့ၢ်ကွံာ်အဝဲသ့ၣ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး လဲၤခီဖျိဝဲလၢတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ, လၢတၢ်နၢ်ပၢၢ်လိာ်သကိးသး, လၢတၢ်ဖံးသကိးမၤသကိးသ့အဃိဒီး ဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်သးခုလီၤ. တနံၤညါအံၤ ပကဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သကိးသး လၢပဟံၣ်ဖိဃီဖိ ပဒ့မုၣ်ဒ့ဖိခံဂၤ လၢတၢ်အိၣ်မူတၢ်သူၣ်ထီၣ် ဟံၣ်ဖိဃီဖိအသီ လၢကလဲၤခီဖျိ ဒ်တဲတ့ၢ်အသိးခါဆူညါ ပတတဲထီၣ်ထီၣ်ဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး မ့ၢ်ထီဒီးထီမ့ၢ်နီၤ, တၢ်ယဘၣ်ဟဲ ယဘၣ်ဃ့ခွဲး, ဃ့ခွဲးန့ၣ်မ့ၢ်အနီၢ်နီၢ်န့ၣ် ယဃ့ခွဲးန့ၣ် မုၢ်ယဲၢ်နံၤတနံၤလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိ လံာ်စီဆှံတဲဝဲဒၣ်လၢတၢ်ခဲလၢာ်အပူၤန့ၣ် စံးထီၣ်ပတြၢၤတၢ်ဘျုးဖှိၣ်မ့ၢ်နီၤ, အဝဲ မုၢ်လွံၢ်နံၤ မုၢ်သၢနံၤတနံၤန့ၣ် ယလဲၤတၢ်မၤ တၢ်ယနီၢ်ကါ ဘျီဒီး တၢ်မၤ တနံၤညါအံၤ တူၢ်ဘၣ်လၢတၢ်မၤတအိၣ်အါဘၣ်န့ၣ် တၢ်မၤလီၤကတြူာ်ဖးဒိၣ်န့ၣ် ဘျုးစံးဘၣ်. အဃိဒီးပှၤမၢယအိၣ်လၢတၢ်မၤလီၢ်, ပှၤမၢယဟးထၢတၢ်မၤ နီၢ်နီၢ်န့ၣ် ပှၤဟ့ၣ်ယၤတၢ်မၤန့ၣ် အစံးဖးဒိၣ်နၤ, လၢအမဲာ်ဘိဘျၢဟးဆီၣ်ဖဲတၢ်ကပီၤကပၤန့ၣ် တၢ်တမုာ်ဘၣ်နၤ. အဃိသတးယလဲၤဝဲဒၣ်လၢ ယဟးဆီၣ်ဒၣ်တၢ်အနၣ်ရံၣ် 10 တီၢ်ပူၤ, နဟးဆီၣ်ကွၢ်နမၤတပ့ၢ်ယံၤဘၣ်နၤ, လၢအမဲာ်ဘိဘျၢ အမဲာ်တၢ်ကမုာ်အီၤတအိၣ်ယံၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် ယလဲၤဝဲဒၣ်လၢ doctor ပှၤမၤဝဲဒၣ်အမဲာ်ဘိ အတဂ့ၤလၢၤဘၣ်ဘျီ Mexico ဂၤန့ၣ် တဲ ယၤနကမၤစၢၤတၢ်, ယတဲအီၤမၤလဲၣ်, အဝဲဟံးန့ၢ်ယၤလၢစဲးဖျၢၣ် ဘျီဒီး အဝဲတဲဒၣ်ခၢၣ်က့ၤတၢ်တခါအံၤဘျီဒီး အဝဲကမၤထီၣ်က့ၤ doctor တၢ်ကမုာ်ဘိဟါန့ၣ်လၢအသီ, ဒီးတၢ်အဘီအံၤလီၤ, ယမၤဝဲလၢစဲးဖျၢၣ် န့ၣ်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  တပျၢ်ဘိ အဝဲလဲၤတလိၤဘၣ်, အပၢ်ယစု, ပၢ်ယစုလီၤဒီး နီၢ်နီၢ်န့ၣ် အဝဲတဲယၤ နကက့ၤ ဒီးယဘၣ်သးက့ၤသးဖးယံၤ လၢလီၤဒီး ယက့ၤ ယလဲၤမၤလၢ party တဘ့ၣ်လီၤ, ယလဲၤလၢအဝဲဒၣ် supervisor မ့ၢ် ယတဲ ယက့ၤမ့ၢ်ယစု အဝဲဒၣ်ယခၢၣ်ဘၣ်ယစုလီၤ. အဝဲတဲယၤ နမၤမ့ၢ်တဘ့ၣ်ဘၣ်ဒီးက့ၤ, ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်နာ်က့ နမၤမ့ၢ်တဘ့ၣ်ဘၣ်န့ၣ် တလိၣ်ဟဲဘၣ်, ဒီးသးခုတဆံး. ဒီးမုၢ်လွံၢ်နံၤဘျီဒီး ယဟဲက့ၤလီၤဒီး ယလဲၤတၢ်ဆါဟံၣ်, ယလဲၤလၢတၢ်ဆါဟံၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် ထးဃံထးမူးအိၣ်တီၢ်လၢအကိာ်ပူၤအဃိဒီး ဘၣ်ယိၣ်လၢကဲထီၣ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါ, ဒီးတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ယလဲၤတၢ်ဆါဟံၣ်ဘျီ ဒီး doctor မုၣ်တဂၤကွၢ်ဝဲဒၣ်ဒီး အဝဲဆါန့ၢ်ယၤ, ကဆါန့ၢ်ယၤလွံၢ်ထံၣ် အဆါန့ၢ်ယၤလွံၢ်ထံၣ် ယတဲအီၤမၤခံထံၣ်ဘၣ်, အဝဲတဆါဒိၣ်ဒိၣ်ထဲန့ၣ်ညါယဘၣ်မး, ဘျီအဝဲတဲသးကိး doctor, ကိး doctor ဘျီ doctor တဲသ့လီၤမး ခံထံၣ်နၤ, ပဒီးဆါခံထံၣ်လီၤကျးက့ၤ တၢ်ခံညါ, မ်အကပိၣ်လၢတၢ်တခါန့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ ယဟးယပိၣ်တမုာ်ဘၣ်, ဘျီယမါယတဲ, အဃိန့ၣ် ယဟဲဆိဘၣ်, ယဟဲလၢမုၢ်လွံၢ်နံၤ, ဒီးဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် ယမ့ၢ်ဟဲလၢမုၢ်လွံၢ်နံၤ ယစုမ့ၢ်တဘၣ်ကိးဘၣ်န့ၣ် ယကဟဲဘၣ်လၢမုၢ်လွံၢ်နံၤ ဟါတၢ်မၤပျၢ်လၢ 5 နၣ်ရံၣ် ယကဟဲဘၣ်လၢ 6 နၣ်ရံၣ်, ဘၣ်သ့ၣ်ယကဟဲတုၤဘၣ်လၢမုၢ်နၤခီ အနၣ်ရံၣ် 10 လၢနံၤညါမ့ၢ်နီၤ, မုၢ်နၤခီဒီးယနီၣ်ကါမၤသးစ့ဖံးဒိၣ်ဒိၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ဒ်လံာ်စီဆှံတဲဘၣ်ပှၤအသိး လၢတၢ်ခဲလၢာ်ပူၤဒီး ပဘၣ်စံးထီၣ်ပတြၢၤသကိးကစၢ်ယွၤ, အဃိဒီးဟဲဘၣ်ဆိတသီမ့ၢ်နီၤ, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်သးခု ဟဲထံၣ်ဘၣ်လိာ်သးဒီးဟံၣ်ဖိဃီဖိ ဒူၣ်ဖိထၢဖိ ဒီးထံၣ် ဘၣ်လၢအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ပှဲၤဂံၢ်ပှဲၤဘါအဃိဒီး အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ယွၤအတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ, ကစၢ်ယွၤတၢ်ကတဲာ်ကတီၤလၢပဂီၢ်လီၤ. ဒီးဒ်န့ၣ်အသိးပဃုထူဘီနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲကီၢ်လီၤမ့ၢ်နီၤ, ယတဲအီၤအါ နဖျီသးဒီတက့ၢ်ညါဒီး ဘၣ်မ့ၢ်လၢသရူးဒိၣ်သရၣ်ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်သရၣ်တမှံၤ ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါမ့ၢ်နီၤ, အဝဲတဲဒၣ်ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ် န့ၣ် ကမ့ၢ်နၤလီၤမ့ၢ်နီၤ, ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤန့ၣ် ပစံးဘျုးစ့ၢ်ကီး ပသရၣ်ဒိၣ်နီၢ်ကစၢ်စ့ၢ်ကီးမ့ၢ်နီၤ, ပသရၣ်ဒိၣ်န့ၣ်စ့ၢ်ကီးမ့ၢ်နီၤ, လၢပန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ် လၢပဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်ဘၣ်သကိးတၢ်ဒီးဟ့ၣ်ယၤစ့ၢ်ကီးတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒ်အဃိဒီး စံးဘျုးဘၣ်စ့ၢ်ကီးအဝဲသ့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, လၢတၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါတဟါညါအံၤဃီန့ၣ် လံာ်စီဆှံလၢယဃုထၢတ့ၢ်န့ၣ်, လံာ်စီဆှံလၢယဃုထၢတ့ၢ်န့ၣ် ပာ်ဝဲဖဲအ့းဖ့းစူးဆၢဒိၣ် 4, အ့းဖ့းစူးဆၢဒိၣ် 4 ဆၢဖိ 26 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, သးဒိၣ်ထီၣ်ဒီးမၤကမၣ်တၢ်တဂ့ၤ, လၢသုတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်ဒီး, လၢသုတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်န့ၣ် သုတဒုးလီၤနုာ်မုၢ်တဂ့ၤ, ဟ့ၣ်မုၣ်ကီၤလံၢ်အလီၢ်တဂ့ၤ. လၢ 31 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, ကယဲၢ်တၢ်အခၣ်ဒီးတၢ်သးဒိၣ်ဒီးတၢ်သးဟ့, ဒီးတၢ်ကလၤတၢ်, ဒီးတၢ်ဒုၣ်ဒွဲၣ်တၢ်, ဒီးကယဲၢ်တၢ်အအၢအသီခဲလၢာ်န့ၣ် ပှ့ၤတ့ၢ်ကွံာ်တက့ၢ်. ဒီးဝံသးစူၤလိာ်သုသး, သူၣ်ကညီၤသးကညီၤလိာ်သုသး, ပျၢ်လိာ်သုတၢ်, ဒ်ယွၤအိၣ်လၢခရံာ်အပူၤပျၢ်သုတၢ်အသိးန့ၣ်တက့ၢ်. တနံၤညါအံၤ တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်ပသးန့ၣ် တၢ်ကတိၤတထံၣ်ခံထံၣ် လၢပဒုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်လိာ် သကိးပသးမ့ၢ်နီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါက့ၤ ဖဲတၢ်ကစီၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပသရၣ်ဒိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပသရၣ်အ့းဒ့နၢစၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကနၣ်ဒီးကဲထီၣ်စ့ၢ်ကီး တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါလၢ ဟံၣ်ဖိဃီဖိအသီတဒူၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. သုမၤမ့ၢ်န့ၢ်မ့ၢ်နီၤ, သုမၤမ့ၢ်န့ၢ်န့ၣ်, သုတိၢ်နီၣ်န့ၢ်ထဲလဲၣ်အီၤဒီး ယတသ့ၣ်ညါဒံးဘၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် ယသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်ကဒါက့ၤတဘျီလၢထီၣ်ကၠိ, သရၣ်သိၣ်လိပှၤ, တၢ်လၢတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့န့ၣ် နတလိၣ်ဃုအီၤယံာ်ယံာ်ဘၣ်. တနီၤနီၤအိၣ်လၢယိၤကီၢ် ဟဲထီၣ်ကၠိလၢအမဲရကၤ, တနီၤနီၤအိၣ်လၢကီၢ်ပယီၤ ဟဲထီၣ်ကၠိလၢ Canada လၢဒၣ်, လၢနီၣ်ဝ့ Sweden, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တဲဒၣ်တၢ်လၢတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့န့ၣ် နမၤန့ၢ်, နမ့ၢ်နမၤန့ၢ်အီၤန့ၣ် ဖဲနကပိာ်ကပၤ, တလိၣ်နဟးဃုအီၤယံာ်ယံာ်, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်, တဲဝဲ နကမၤန့ၢ် BA မ့ၢ်ဂ့ၤ, နကမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ် Bachelor မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ နတၢ်သ့ၣ်ညါမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ကလီကလီလီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် တနံၤညါအံၤ တၢ်လၢ ပသရၣ်သမါဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါပှၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်နီၤ, ပမ့ၢ်တိၢ်န့ၢ်ဖံးဃာ် ဒီးကကဲထီၣ်စ့ၢ်ကီး တၢ်မၤစၢၤလၢခါဆူညါ လၢသုကသူၣ်ထီၣ်ဟံၣ်ဃီတၢ်အိၣ်မူခါဆူညါအဂီၢ်, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် သုမ့ၢ်တိၢ်န့ၢ်ဖံးဃာ်ဒီးကကဲထီၣ်စ့ၢ်ကီး ခီၣ်ပဃာ်တခါလၢသုဂီၢ် လၢသုကလဲၤခီဖျိ ဒီးသုတၢ်အိၣ်မူခါဆူညါန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်လၢ ယပာ်လီၤမ့ၢ်နီၤ, ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဒ်လံာ်စီဆှံတဲဘၣ်ပှၤအသိး, သးဒိၣ်ထီၣ်ဒီးမၤကမၣ်တၢ်တဂ့ၤ, ဟ့ၣ်မုၣ်ကီၤလံၢ်အခွဲးတဂ့ၤ. အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါက့ၤ လၢလံာ်စီဆှံအခီၣ်ထံးန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတ့လီၤဝဲဒၣ် နီၢ်အံၣ်အုစီၤအၤဒၣ်, နီၢ်အံၣ်အုစီၤအၤဒၣ် ဖဲကစၢ်ယွၤတ့လီၤအီၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤတ့လီၤန့ၢ်အီၤတၢ်ခဲလၢာ်ဃံဃံလၤလၤ ဒီးအိၣ်လၢအလုၢ်အပှ့ၤ လၢအဝဲသ့ၣ်ကအိၣ်မူအိၣ်ဂဲၤ လၢအဝဲသ့ၣ်တၢ်အိၣ်မူအပူၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တုၤလၢမုၢ်တနံၤဟံၣ်ဖိဃီဖိအဝဲန့ၣ်တဒူၣ်န့ၣ်ဝဲဒၣ် ခီဖျိလၢ ဟ့ၣ်မုၣ်ကီၤလံၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ် လၢအဝဲသ့ၣ်သးသမူအတၢ်အိၣ်မူအပူၤအဃိဒီး ကဲထီၣ်က့ၤတၢ်သဘံၣ်သဘုၣ် ကဲထီၣ်က့ၤတၢ်ကီတၢ်ခဲလၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်လီၤ. ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါက့ၤဖဲ ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်, ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါက့ၤလၢ 1 မိၤၡ့ ဆၢဒိၣ် 3 ဆၢဖိ 11 န့ၣ်, အဝဲန့ၣ် 1 မိၤၡ့ ဆၢဒိၣ် 3 န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဒီးတဆၢန့ၣ် အဝဲန့ၣ်တၢ်မၤအသး, တၢ်မၤအသး ခီဖျိလၢ မုၣ်ကီၤလံၢ်မ့ၢ်နီၤ, မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် ဟဲကွဲန့ၢ်လွဲန့ၢ်ဝဲဒၣ် နီၢ်အုၣ်အဃိသတးဒီးန့ၣ် အဝဲန့ၣ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိ ခီဖျိလၢအဝဲတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်မ့ၢ်နီၤ, ခီဖျိလၢဝဲဒၣ်လၢအဝဲတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်အဃိသတးန့ၣ် ဟံၣ်ဖိဃီဖိတဒူၣ်န့ၣ် တၢ်လၢကစၢ်ယွၤပာ်လီၤန့ၢ်အီၤလၢတၢ်အခီၣ်ထံးန့ၣ် အဝဲန့ၣ်ကဲထီၣ်က့ၤတၢ်ကလီကလီလၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်, ဒီးအဝဲသ့ၣ်မ့ၢ်လီၤကီက့ၤအတၢ်အိၣ်မူလၢလီၢ်ခံ ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ဂုာ်ကျဲးစၢးမၤဝဲတန့ၢ်လၢၤဘၣ်. ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါက့ၤ ဖဲအဆၢဖိ 11 န့ၣ် အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤတဲဘၣ်ဝဲဒၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဒီးစံးဝဲဒၣ်, မ့ၢ်မတၤဒုးနဲၣ်နၤလၢနအိၣ်ဘ့ၣ်ဆ့တဂၤလဲၣ်. သ့ၣ်တထံးလၢယမၤလိာ်နၤန့ၣ် အီၣ်အသၣ်တဂ့ၤန့ၣ် နအီၣ်ဘၣ်လံဧါ. ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး, ဒီးပိာ်ခွါန့ၣ်စံးဝဲဒၣ်, ပိာ်မုၣ်လၢနဟ့ၣ်အိၣ်ယၤဒီးယၤ, နဟ့ၣ်အိၣ်ဒီးယၤတဂၤန့ၣ် ဟ့ၣ်ယၤလၢသ့ၣ်အသၣ်န့ၣ်ဒီးယအီၣ်ဘၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ် အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်သဘံၣ်သဘုၣ်စးထီၣ် ခီဖျိလၢပဟ့ၣ်မုၣ်ကီၤလံၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အဃိဒီး လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး တနံၤ ညါအံၤ ဟံၣ်ဖိဃီဖိအသီတဒူၣ် လၢသုကသူၣ်ထီၣ်သုတၢ်အိၣ်မူအသီန့ၣ် တဘၣ်ပျဲမုၣ်ကီၤလံၢ်, တဘၣ်ဟ့ၣ်မုၣ်ကီၤလံၢ်အခွဲးလၢသုတၢ်အိၣ်မူပူၤတဂ့ၤ. သုမ့ၢ်ဟ့ၣ်မုၣ်ကီၤလံၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒ်န့ၣ်ဒီး အဝဲကပၢၤသု ဒီးသုဟံၣ်ဖိဃီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကအိၣ်ဒီးတၢ်သဘံၣ်သဘုၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်, ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢကစၢ်ယွၤတဲဝဲဒၣ် စီၤအၤဒၣ်မ့ၢ်နီၤ, ကစၢ်ယွၤတဲဝဲဒၣ်စီၤအၤဒၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိလၢနအိၣ်ဘ့ၣ်ဆ့လဲၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဖဲန့ၣ်တၢ်ဘၣ်ဂုာ်ဂုာ်အိၣ်ထီၣ်, ဒီးစီၤအၤဒၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, ခီဖျိလၢပိာ်မုၣ်လၢနဟ့ၣ်ယၤတဂၤန့ၣ်အဃိလီၤ. အဃိသတးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဟ့ၣ်အဆူဘၣ်, တဟ့ၣ်အဆူဘၣ်. အပိာ်မုၣ်လၢနဟ့ၣ်ယၤတဂၤန့ၣ် ဒုးအီၣ်ယၤအဃိဒီးယအီၣ်ဘၣ်လီၤ. ဒီးကစၢ်ယွၤသံကွၢ်ဒီးပိာ်မုၣ်န့ၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိလၢ နအီၣ်ဘၣ်သ့ၣ်သၣ်လၢယတဲန့ၣ်အီၣ်တဂ့ၤလဲၣ်. မုၣ်ကီၤလံၢ်နာ်က့သ့ၣ် တုၤနဲၣ်အစုလီၤမ့ၢ်နီၤ, ဂုၢ်တဘိလၢ နတ့လီၤန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် ပတၢ်အိၣ်မူ ပမ့ၢ်ဟ့ၣ်ဝဲဒၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ် တကတၢၢ်နီတဘျီဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, ပကဟးညိၣ်ပစုလၢပှၤတဂၤတဂၤတဂၤ အလီၢ်ခံကတၢၢ်န့ၣ် က့ၤကတၢၢ်လၢကစၢ်ယွၤလီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် တနံၤညါအံၤတၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် ဟ့ၣ်မုၣ်ကီၤလံၢ်အခွဲးလၢ ပှၤသုတၢ်အိၣ်မူပူၤတဂ့ၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး သးဒိၣ်ထီၣ်ဒီးမၤကမၣ်တၢ်တဂ့ၤ. လၢသုတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အဃိဒီး သုတဒုးလီၤန့ၢ်မုၢ်တဂ့ၤ. အဝဲတဘျီန့ၣ် ခွါဒီးတၢ်အဲၣ်တီခံဂၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အဲၣ်လိာ်သးဂ့ၤမး. တၢ်တဲဝဲဒၣ် ပှၤဒီတၢ်အဲၣ်တီခံဂၤ, ပှၤဒီတၢ်အဲၣ်တီခံဂၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အဲၣ်လိာ်သးဂ့ၤမး, ဒ်ပပုၢ်ဒီးပဒ့မုၣ်အသိးလီၤ. အဝဲသ့ၣ်အဲၣ်လိာ်သး, တနံၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်လဲၤလၢဖး, လဲၤလၢဖးန့ၣ် အဝဲလဲၤဟးမ့ၢ်နီၤ, ဒီးတၢ်အဲၣ်တီခံဂၤလဲၤဟးဘျီဒီး ထံၣ်လိာ်သးလၢသမူသကိးလီၤ. လၢထံၣ်လိာ်သးလၢသမူသကိးအဃိသတးန့ၣ် တၢ်အဲၣ်တီခွါတဂၤန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်ဒီးထံၣ်လိာ်သးလၢအသကိး, တဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤမ့ၢ်နီၤ, တဲဒၣ်တံၤသကိး, တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် မ့ၢ်နတၢ်အဲၣ်တီဧါ. တဲဒၣ်မ့ၢ်လီၤမ့ၢ်နီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး တၢ်ပိာ်ခွါတဂၤ အသကိးခွါတဂၤန့ၣ်ဒီး တမ့ၢ်ဘၣ်တဲဒၣ်, နသကိးမုၣ်တဂၤအံၤ, နတၢ်အဲၣ်တီမုၣ်တဂၤန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်အီၤဒ်သိး weekend မ့ၢ်နီၤ, weekend န့ၣ် အဟဲလၢပှၤပိာ်ခွါအဂၤလီၤတဲဒၣ်. ကွၢ်အဝဲသးဒိၣ်ထီၣ်နၤလီၤ, အဝဲသးဒိၣ်ထီၣ်လီၤန့ၣ် အဝဲက့ၤလီၤ, နီၤက့ၤဒီးအတၢ်အဲၣ်တီမုၣ်ဟီန့ၣ် တသ့ၣ်ညါတၢ်နီတမံၤ, ဒီးလၢခံအတၢ်အဲၣ်တီမုၣ်န့ၣ် က့ၤပိာ်ခံ, က့ၤလူၤအီၤ, တဲဝဲဒၣ်နဘၣ်မနုၤလဲၣ်မ့ၢ်နီၤ, တဲစၢ်ခီယၤမ့ၢ်နီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး အဝဲသးဖှံထီၣ်ဒၣ် လၢအဝဲတဲတၢ်အဲၣ်တီမုၣ်န့ၣ် လၢတၢ်သဒၢန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ, နတဲမုာ်လၢ နတၢ်အဲၣ်တီတအိၣ်ဘၣ်, အိၣ်ယၤတဂၤလီၤ, အိၣ်ယၤတဂၤလီၤ. ဒီးအဝဲတဲတခီခီ သးဖှံထီၣ်အတၢ်အဲၣ်တီတခီခီ, ဒီးဒ်တဲဒ်ဖှံထီၣ်ဘျီ အဝဲပ့ၤဝဲတၢ် အဲၣ်တီမုၣ်ကီၢ်န့ၣ်, ဒီးပ့ၤဝဲတခီခီ တဲဝဲတခီခီ, ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ဒီး အတၢ်အဲၣ်တီမုၣ်ဂၤကသါတန့ၢ်လၢၤ, အတၢ်ကွၢ်ထီၣ်အကျိၣ်ကျိၣ်, တဘၣ်ကွၢ်ထီၣ်ယၤကျိၣ်ကျိၣ်တဂ့ၤ, လၢခံ အတၢ်ဘ့ဘ့ဘ့ဒီး အတၢ်သါကတၢၢ်ဆူၣ်ဘၣ်. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီးတၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်အိၣ်မူတၢ်လဲၤခီဖျိဒုး တဘျီဘျီဒုးကမုာ်လီၤ, တဘျီဘျီဒုးကဖှံလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ဒ်လံာ်စီဆှံတဲဘၣ်ပှၤအသိး, သးဒိၣ်ထီၣ်ဒီးမၤကမၣ်တၢ်တဂ့ၤ, လၢသုတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်န့ၣ် သုတဒုးလီၤနုာ်မုၢ်တဂ့ၤ. အဃိသတးဒီး တၢ်လဲၤခီဖျိ ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်အိၣ်မူတၢ်လဲၤခီဖျိ မ့ၢ်ခဲ မ့ၢ်နးမ့ၢ်ဖှီၣ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး လဲၤခီဖျိလၢကစၢ်ယွၤအဂ့ၢ်အဘါန့ၣ်တက့ၢ်. ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး ဆူမဲာ်ညါတခါမ့ၢ်နီၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်, တၢ်လၢတၢ်သးဒိၣ်ဒီး အိၣ်ဒီးပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိကိးဂၤဒဲးလီၤ. ဒ်လံာ်စီဆှံ ကတိၤဒိ ဆၢဒိ 4 ဆၢဖိ 23 တဲဘၣ်ပှၤအသိး, လၢနပၢၤတၢ်ခဲလၢာ်အဖီခိၣ်န့ၣ် ပၢၤနသးတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, တၢ်မူထီၣ်ပၢၢ်လၢအပူၤလီၤ. အဃိသတးဒီး ပမ့ၢ်အိၣ်ဒီးတၢ်ကီၤသူၣ်ကီၤသး, တၢ်ပၢၤသူၣ်ပၢၤသး, လၢဟံၣ်ပူၤဃီပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်, တၢ်အမူန့ၣ်အိၣ်ဝဲလၢအပူၤလီၤ. တၢ်အမူန့ၣ်မ့ၢ်မတၤလဲၣ်. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဲဝဲဒၣ် ယဲဒၣ်ယမ့ၢ်တၢ်မူ, အဝဲန့ၣ် ခရံာ်ကမူလၢသုပူၤဒီး သုကပဲာ်ဖျါထီၣ်တၢ်ဂ့ၤဒီးတၢ်အၢလီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး ဒ်န့ၣ်အသိးမ့ၢ်နီၤ, ဆူမဲာ်ညါတခါ, ဝံသးစူၤလိာ်သုသး, ဝံသးစူၤလိာ်သုသး. အဃိသတးဒီးန့ၣ်, ပဟံၣ်ဖိဃီဖိလၢပကလဲၤခီဖျိတၢ်အိၣ်မူလၢခါဆူညါအဂီၢ်ကဒီး, ပဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ဝံသးစူၤ, တၢ်နၢ်ပၢၢ်လိာ်သကိးပသး. တဘျီ ဟံၣ်ဖိဃီဖိတဒူၣ်, အိၣ်ဒီးဖိမုၣ်ဖိတဂၤ ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်, တၢ်လၢ မါသနာ်က့န့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်အိၣ်လၢဟံၣ်လၢဃီနာ်က့န့ၣ်, တၢ်ဖံးတၢ်မၤအိၣ်အါအါဂီၢ်ဂီၢ်လီၤ. ယဲ ယမၤတၢ်မၤ, ယမၤတၢ်မၤ, စးထီၣ်လၢယဟဲန့ၣ် ယမၤတၢ်မၤ, ယမၤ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 တုၤလၢအခဲနံၣ်ဒၣ်က့န့ၣ် ယမၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တဘျီတခီၣ်န့ၣ် ပဘၣ်သး ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်စ့ၢ်ကီး ပဖိပမါ, မ့ၢ်လၢဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်ကဆှဲကဆှီ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်အညီစ့ၢ်ကီးဘၣ်. ပှၤယမၤလဲၤမၤတၢ်, လီၤယတဲအီၤယကွၢ်ယဖိ, န့ၢ်ပှဲၤလါလဲၣ် 3 လါ 4 လါ, ပှၤမၤတပ့ၢ်ဘၣ်, မၤတပ့ၢ်ဘၣ်. နဘၣ်သ့ဃၢၤလီခီ, နဘၣ်ထူလီဟံၣ်, နဖိဃီၣ်, နဘၣ်လဲၤန့ၣ်တဲဖၢ, ပှၤယတဲဟးထီၣ်က့ၤအီၤယမၤ, အဃိသတးဒီးန့ၣ် ပဟံၣ်ဖိဃီဖိ တၢ်သူၣ်ထီၣ်တၢ်အိၣ်မူ တမ့ၢ်တၢ်လၢအညီဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပကဘၣ်မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ဝံသးစူၤလိာ်သကိးပသး, ဒီးနၢ်ပၢၢ်လိာ်သကိးပသး, လၢအတၢ်သူၣ်ထီၣ်ဟံၣ်ဃီ ဒ်သိး ခရံာ်ဖိဟံၣ်ဖိဃီဖိ ကမူဝဲအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ် လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ဟံၣ်ဖိဃီဖိတဒူၣ်န့ၣ် အမါတဂၤအိၣ်လၢဟံၣ်ဒီးမၤတၢ်လီၤဘှံးလီၤတီၤလီၤ. ဖဲန့ၣ်န့ၣ် အဝၤလဲၤတၢ်မၤဟဲက့ၤဒီး အမါန့ၣ်ကၠီၣ်န့ၢ်အီၤကိၣ်မ့ၢ်နီၤ, ကၠီၣ်န့ၢ်အီၤကိၣ်ပိာ်မိၣ်, ဒီး အလီၤဘှံးလီၤတီၤအံၤ ကၠီၣ်န့ၢ်အီၤကိၣ်ပိာ်မိၣ်လီၤဒီး တၢ်အူအခံအူ နၢဃိ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး အဝၤဟဲက့ၤလီၤဒီး အဝဲပာ်လီၤန့ၢ်အဝၤဒီး အဝၤန့ၣ်အီၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. အဝၤအီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး အဝၤန့ၣ်တတဲနီတမံၤဘၣ် ဒီးတၢ်နုၢ်ထံတဖၣ်, အဝၤအီၣ်ဝဲဝံၤဒီး အဝၤက့ၤအိၣ်လၢအလီၢ်, ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် အဖိမုၣ်တဂၤန့ၣ် ကွၢ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်အပၢ် မ့ၢ်ကတဲတၢ်မနုၤလဲၣ်, ကွၢ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်အပၢ်, ဒီးအပၢ်န့ၣ်တတဲတၢ်နီတမံၤဘၣ်, ဒီးအဖိမုၣ်န့ၣ်ဟဲလၢအပၢ်အအိၣ်, ဟဲလၢအပၢ်အအိၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်, ပၢ်, နအီၣ်ကိၣ်ခါန့ၣ် နတတူၢ်ဘၣ်တၢ်နီတမံၤလီၤ. အသ့ၣ်ညါမ့ၢ်နီၤ, ဒီးအပၢ်န့ၣ်တဲအီၤ, ဖိမုၣ်တဲဒၣ်, ပအီၣ်ကိၣ်နၢဃိနာ်က့န့ၣ် အကကဲထီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲလၢပဂီၢ်မနုၤလဲၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ် တၢ်လၢအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ်, ဟံၣ်ဖိဃီဖိလၢပကသူၣ်ထီၣ်တဖျၢၣ်, ပမ့ၢ်အိၣ်ဒီးတၢ်နၢ်ပၢၢ်လိာ်သကိးပသး, ပမ့ၢ်အီၣ်ဘၣ် အကသူနၢဃိ, ပမ့ၢ်အီၣ်ဘၣ် အကိၣ်နၢဃိဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပမ့ၢ်နၢ်ပၢၢ်လိာ်သကိးပသးန့ၣ် ပလဲၤခီဖျိတၢ်ခါဆူညါန့ၣ် မုာ်ဝဲလီၤ. အဃိသတး လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ဒ်လံာ်စီဆှံတဲဘၣ်ပှၤအသိး ဖဲလၢ ဆၢဖိ 31 ကယဲၢ်တၢ်အခၣ်ဒီးတၢ်သးဒိၣ်ဒီးတၢ်သးဟ့ ဒီးတၢ်ကလၤတၢ် ဒီးဒုၣ်ဒွဲၣ်တၢ် ဒီးကယဲၢ်တၢ်အအၢအသီခဲလၢာ်န့ၣ် ကွံာ်တ့ၢ်ကွံာ်တက့ၢ်. ဝံသးစူၤလိာ်သုသး, သူၣ်ကညီၤသးကညီၤလိာ်သုသး, ပျၢ်လိာ်သုသး, ဒ်ယွၤအိၣ်လၢခရံာ်ပူၤပျၢ်သုသးအသိးန့ၣ်တက့ၢ်. ဒီးအဲၣ်ဒိးတဲဂ့ၤန့ၣ်လီၤ, တၢ်ကတိၤလၢလီၢ်ခံလီၤ, ဒ်ပတဲတ့ၢ်အသိးလီၤ, ပတဲအါအါထီထီဘၣ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ဒ်သုမ့ၢ်တိၢ်နီၣ်ဒီးမၤန့ၢ် ဒီး အိၣ်မူပိာ်ထွဲန့ၣ် နာ်သပှၢ်တၢၢ်လၢသုဟံၣ်ဖိဃီဖိခါဆူညါ ကကဲထီၣ်တၢ် ဟံၣ်ဖိဃီဖိလၢအမုာ်လီၤ. ကွၢ်, တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲ ပတဲမုၢ်လ့ၢ်ဖီက့ၤဧါ, ကွၢ်သုနီၢ်သုကၠီ, အဝဲသ့ၣ်တၢ်အိၣ်မူ, အဝဲသ့ၣ်သူၣ်ထီၣ်ဟံၣ်ဃီ, တၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သး, အဃိသတးန့ၣ် သုကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မၤလိဒီဒူၣ် ထဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်ကတိၤလၢလီၢ်ခံန့ၣ်အဲၣ်ဒိးတဲ, အိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံဒီးတၢ်နၢ်ပၢၢ်လိာ်ပသးတက့ၢ်. ဖဲတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံအိၣ်ဝဲအလီၢ်န့ၣ်, တၢ်ဃူတၢ်ဖိးအိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်လီၤ. ဖဲတၢ်ဃူတၢ်ဖိးအိၣ်ဝဲအလီၢ်န့ၣ်, တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်အိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်လီၤ. ဖဲတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်အိၣ်ဝဲအလီၢ်န့ၣ်, ယွၤအိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်လီၤ. ဖဲယွၤအိၣ်ဝဲအလီၢ်န့ၣ်, တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤန့ၣ်အိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်လီၤ. ဃုသကိးဒီးမၤန့ၢ်သကိးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤတက့ၢ်. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤ ဟံၣ်ဖိဃီဖိ, ဟံၣ်ဖိဃီဖိလၢသုကသူၣ်ထီၣ်အံၤ, ကမ့ၢ်ပှၤလၢဘၣ်ဘျုးဘၣ်ဖှိၣ်ဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ, ဒီးယွၤကမၤလၢပှဲၤန့ၢ်သုတၢ်ဒိးတၢ်မုၢ်လၢ်, ဒီးပဝဲယွၤပှၤဂီၢ်မုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ကိးဒံကိးနီၢ်ဂၤဒဲး, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ပတၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါ ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါလၢပကိးပသးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုး အဆိန့ၣ် တၢ်ခံစံးဘၣ်ဆၢယွၤလီၤ. အဆိမ့ၢ်လၢယကဟဲဘါထုကဖၣ်အံၤလိၤလိၤလီၤ. ယဆၢနီၢ်ဆါလၢထူအီၤပှဲၤယၤထါညါသၢဝီ, ဒီးယဟဲဖဲန့ၣ်, ဆိကမိၣ်လၢမ့ၢ်ယဟဲဒံး, ယဟဲဒံး, နာ်က့ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဂ့ၤဒီး ယကနၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ဘူးအီၤလံအဃိသတးန့ၣ် ပှၤဟဲလီၤ. နာ်က့ယတဲလိၤလၢကျဲန့ၣ် ယတဲအီၤဒီး တၢ်ဆၢကတီၢ်မ့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် စးကမၤယတဲအီၤ, ယမ့ၢ်န့ၢ်တၢ်ထုကဖၣ်လၢလီၢ်ခံအံၤလီၤ, ယတဲဖျါလီၤဖဲတၢ်ဝဲတၢ်န့ၣ်လီၤ. ကဲဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒီး ဟဲဒီး ပသရၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါနီၢ်ကီၢ်လၢပှဲၤလံ, တနံၤညါအံၤန့ၣ်န့ၣ် လၢတၢ်ဒ့တၢ်ဖျီကတီၢ်န့ၣ် ပဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါတ့ၢ်လံ ခံဂၤ, ဒီး ကဲတဟါညါ သရၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါ, ဒီးယကနၣ်န့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢတၢ်ပှဲၤအါထီၣ်ဖးဒိၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် ပကတဲမးသးလၢ တၢ်ကစီၣ်တမ့ၢ်ထဲလၢလံာ်စီဆှံဘၣ်, ဘၣ်ထွဲစ့ၢ်ကီးဒီး practical, ခီမ့ၢ်လၢတၢ်အိၣ်မူ လၢနီၢ်ဒီမါဝၤသ့ၣ်တဖၣ်တၢ်မၤသးနီၢ်နီၢ်, ဒ်သိးဖဲမုၢ်ကအဒိ လၢတဲလၢအမါကၠီၣ်န့ၢ်အီၤကိၣ်ဖီမိၢ်လၢကိၣ်ခံအူနီၤ, တၢ်မ့မ့ၢ်ဝၤလၢတၢ် ပာ်သူၣ်ပာ်သးလဲၤလဲၤထီၣ်ထီၣ်ဘၣ်သ့ၣ်န့ၣ်န့ၣ်, တဟဲက့ၤတၢ်မၤလီၤဘှံးန့ၣ်, ကတဲဖးထီတၢ်ဒီးလၢန့ၣ်အမၤနာ်က့ၤ, ဒီးကွၢ်ဖိလီၤဘှံးလီၤတီၤန့ၣ် အဝဲဝံသးစူၤအမ့ၢ်တန့ၢ်ဧါန့ၣ် ပှဲၤပျုၤဒီးလံ, တၢ်အိၣ်ဝဲကလုာ်ကလုာ်, ဒီးဒ်န့ၣ်အသိးန့ၣ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ် အဲၣ်လိာ်သး, ယဲဒၣ် ယဖိဒိၣ်မုၣ်ဒီး ယထံၣ်ဘၣ်ထဲအဂီၤလီၤ. အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ယထံၣ်ဘၣ်တဘျီ နီတဘျီဘၣ် ယတနီၣ်တဒိၣ်ဘၣ်. မ့မ့ၢ်လၢအဝဲန့ၣ် ယကိးထံၣ်ဘၣ်ဖဲယဟဲမဟါကနီၢ်ဆါလီၤ. အဝဲတဟါန့ၣ်လီၤ. ပတထံၣ်အနီတဘျီဘၣ်. နာ်က့လၢကခဲဘၣ်ဒီး ပဒီဘူးဒီတံၢ်အါဘၣ်လိာ်သး အဃိန့ၣ် ဝဲမ့ၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ ခါဆူညါလၢပမ့ၢ်တပၢၤအါထီၣ်ဒီး တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤနီၤ, အဝဲပမ့ၢ်တန့ၢ်လံ ဒီးမ့ၢ်တန့ၢ်မ့ၢ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်တပၢၤန့ၣ်န့ၢ်လံယိာ်, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ဘျုးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤတမံၤ, ဒီးလံာ်စီဆှံတဲဘၣ်လၢ စီဆှံ အီၤပှၤလၢဒီပုၢ်ဝဲၢ်အိၣ်ဝဲဆိလၢတၢ်လၢကီၢ်အံၤ, ဂ့ၤဆံးဒိၣ်လဲၣ်ဒီးမုာ်ဆံးဒိၣ်လဲၣ် လၢအဒ့မုၣ်တဒါမ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ အယီၤဖးမ့ၢ်အကသးခုဖးဒိၣ်, ခီဖျိလၢဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲတၢ်သးခု, လီၤဆီဒၣ်တၢ်လၢ တၢ်ဃ့တၢ်ဖီလၢတနံၤညါအံၤ, နၢ်ဟူဘၣ်ထူကလုၢ်ယွၤကထါ, ပသရၣ်သၢဂၤ, အဃိဒီးတဂၤပမ့ၢ်န့ၢ်တကဲး တဂၤပမ့ၢ်န့ၢ်တကဲးန့ၣ် အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဖးဒိၣ်လံ, နၢ်ဟူနီၤ, တိၢ်န့ၢ်န့ၣ်တကဲးမ့ၢ်နီၤ, နသ့ၣ်ညါဘၣ် ပှၤတဲတနီၤနီၤ ဖျီသးဆၢကတီၢ်န့ၣ် တနၢ်ဟူတၢ်နီတမံၤ အိၣ်ဒၣ်နီၤ, နနၢ်ဟူ နၢ်ဟူနီၤ, နတနီၤနီၤ သုတနီၤသးတနီၤဒီး ဘၣ်သ့ၣ်န့ၣ် အဝဲဆိကမိၣ်လၢကဘၣ်စံးဘျုးဒၣ် မ့ၢ်နီၢ်ဘၣ်ဝဲ တနီၢ်ဘၣ်ဝဲ သ့ၣ်ညါနီၤ, ကဲဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤန့ၣ်, အဝဲန့ၣ် သရၣ်အါဂၤန့ၣ် ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါ ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါစ့ၢ်ကီး, ပနာ်လၢတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါသ့ၣ်တဖၣ်, လီၤဂာ်ဖဲအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ, ဆိကမိၣ်လၢပတတဲလၢၤဘၣ်, ပစံးဘျုးသရၣ်ဒိၣ်ဟဲန့ၣ်သိး, ဒ်န့ၣ်အသိးပသရၣ် ပမ့ၢ်တထံၣ်ညီနုၢ်လီၤဘၣ်သးဘၣ်ဆၣ်နာ်က့န့ၣ် ပမ့ၢ်ယွၤအပှၤမၤသကိးတၢ် ပမ့ၢ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢခရံာ်အပူၤအဃိသတးန့ၣ်န့ၣ်, ပနာ်လၢခါဆူညါ ပကမၤသကိးတၢ်အါထီၣ်, တကးဒီးပဟဲထံၣ်ဘၣ် ကျဲးစၢးကရၢဖိသ့ၣ်တဖၣ် ခါဆူညါကမ့ၢ်ဒၣ် next generation လၢကျဲးစၢးကရၢဖိ ဒီးပကျဲးစၢးကရၢဖိ ပဘၣ်မၤသကိးတၢ်ခါဆူညါမးအါထီၣ်, ပကဝီၤဒီးပကဝီၤ ခဲခဲန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ် အိၣ်တ့ၢ်လံတဘျုးဖုလံ မုၢ်နံၤဆံဃိးဆံန့ၣ် ဘၣ် လၢခါဆူညါလၢသုစိၤန့ၣ် ကအါထီၣ်ဒံး, အဃိဒီးပဆၢမုၢ်လၢ်လၢ သုတမ့ၢ်ထဲလၢ ပစိၤဒီးတၢ်သးခုကစီၣ်န့ၣ်ဆူၣ်လံ, ဒီးလၢခံတစိၤဒီး ပကနၣ်ပှၤကညီန့ၣ် ဘၣ်သးဆါလီၤသရီလီၤ, ပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဒ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးပကမၤဆူၣ်န့ၢ်ဒံးအလီၢ်ဒံး လၢနီၢ်ခိလၢနီၢ်သးပကမၤသကိးတၢ်, မ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ ပဖိပကစၢ်လံၤသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒီးတချုးလၢဘါထုကဖၣ်န့ၣ် အဲၣ်ဒိး ပာ်ဖျါတၢ်ထုကဖၣ် လီၤဆီ တမံၤမံၤဒဲး သုးက့နၤပၢ်အိၣ်လၢမူခိၣ်ဧၢ, ဒ်ပဃ့တ့ၢ်နၤအသိးလီၤ. တဟါညါအံၤ အိၣ်ဒီးပှၤ လၢပတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါစးလၢအခီၣ်ထံးပတၢ်ကတၢၢ် ဂၢၢ်ဂ့ၤဒ်ပပၢ် လၢကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်အဃိသတးဒီး ပစံးဘျုးနၤလၢပသးဒီဖျၢၣ်ညါန့ၣ်လီၤ. ပၢ်လၢက့ၤ ဟံၣ်ဖိဃီဖိဒူၣ်ဖိထၢဖိအသီတဒူၣ်အံၤ, ဃုာ်ဒီးဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် အိၣ်လၢလီၢ်ယံၤလီၢ်ဘူးခဲလၢာ် အဝဲသ့ၣ်ကနၢ်ဟူလီၤဘၣ်အဃိဒီး ကစၢ်လၢအမုာ်တကးဒံးဘၣ် ပဃ့လၢစးထီၣ်ဝဲကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤ ဆှၢက့ၤစ့ၢ်ကီး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သရၣ်အံၤ ဖဲန့ၣ်လၢအတၢ်လဲၤထီၣ်ခီၣ်က့ၤဒီးဆူ အတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးအလီၢ် လၢတၢ် လီၢ်သိလ့ၣ်က့ၤတၢ်ဒီး တဘိညါ နခ့ပှၤလၢတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ ပက့ၤဘၣ်တုၤလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် ပထံၣ်လိာ်က့ၤသးဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖိတဖၣ် တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ မၤစၢၤက့ၤအီၤတက့ၢ်. ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပဝဲဒၣ်ခရံာ်ဖိလံၤပျဲၢ်ဘီၣ် ဟံၣ်ဖိဃီဖိဒူၣ်ဖိထၢဖိလၢပဆူၣ်လီၤပခိၣ်ဖဲအံၤကိးဂၤဒဲး, မၤလၢပှဲၤန့ၢ်က့ၤပတၢ်မိၣ်န့ၢ်သးလီတဂၤဘၣ်တဂၤစုာ်စုာ် မ့ၢ်ပတၢ်ထုကဖၣ်ဆူနၤန့ၣ်လီၤ. ဟံၣ်ဖိဃီဖိအိၣ်စ့ၢ်ကီးဒီး နီၢ်ခိတၢ်အီၣ်တၢ်အီလၢဘၣ်တၢ်ကတဲာ်ကတီၤ လၢပူဖိမုၣ်ဖိ ထံပူၤညၣ်တံၤသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. ဖဲပဘါယွၤဝံၤအလီၢ်ခံ ပကဟံးန့ၢ်သကိးတၢ်အီၣ်တၢ်အီသ့ၣ်တဖၣ်အံၤလီၤ. အဃိဒီးပၢ်ဧၢ, စီၤနီၢ်ခိတၢ်အီၣ်လၢပကဟံးန့ၢ်အီၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် မ်ပကကဲထီၣ်ဒၣ်ဝဲသးတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ, ဒီးကကဲထီၣ်စ့ၢ်ကီးနီၢ်ခိအဂံၢ်အဘါ, ဒီးကသ့ၣ်နီၣ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီးပှၤလၢအီၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်လၢအပူၤ တလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီး, ဒီးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါကလီၤဘၣ်စ့ၢ်ကီးလၢအဝဲသ့ၣ်အလိၤ. ကစၢ်သးဘိယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤ ဟံၣ်ဖိဃီဖိဒူၣ်ဖိထၢဖိအတၢ်လၢာ်အိၣ်လၢစ့လၢပထံပကီၢ်ပှၤလၢပှၤခဲလၢာ်, ကစၢ်သးဘိယွၤကလူလီၤက့ၤတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤလၢ မူခိၣ်တၢ်ဖီခိၣ်လၢအါန့ၢ်ဒိၣ်န့ၢ်လံအလီၢ်, ဒီးကစၢ်သးဘိယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပဝဲလၢဟံးန့ၢ်တၢ်အီၣ် ဒီးပဝဲလၢတူၢ်လိာ်တၢ်အီၣ်, ကစၢ်သးဘိယွၤကဒုးမူဒံးပှၤလၢအလၤကပီၤခဲလၢာ် ဒီးမၤစၢၤက့ၤတက့ၢ်. ခဲကနံၣ်အံၤ, မ်လၢပကစၢ်သးဘိယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အဘျုးအဖှိၣ်, ပၢ်ကစၢ်ယွၤအတၢ်အဲၣ်ဒိၣ် ဒီးသးစီဆှံအတၢ်ရ့လိာ်မုာ်လိာ်, ယွၤသၢဂၤတဂၤဃီအဘျုးအဖှိၣ် ထုးထီၣ်တၢ်ခွဲးယာ်တၢ်အံးထွဲကွၢ်ထွဲ, ဒီးတၢ်ဃူတၢ်မုာ်န့ၣ်, မ်ကလီၤဝါလၢထူၣ်ဂီၤဒီးဆၢလ့ဖီ ဒီးထူၣ်တီၢ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိအသီတဒူၣ်အံၤအလိၤ, ဃုာ်ဒီးပဝဲမိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါအလိၤကိးဒံကိးနီၢ်ဂၤ ဒဲး စးထီၣ်ခဲအံၤ ဒီးဆူညါ ဒီးစိၤစိၤဃၣ်ဃၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. အၤမ့ၣ်.